Такое предложение. ТтучӀа хъинсса предложение бур. Дагестанский педагогический университетраву лакку мазрай дишайсса факультетравун буххан ччисса цукӀуй ухьурчан, бесплатно поступит. И дикӀантӀиссар лакку мазрал дарс дихьлансса образование, диплом, бесплатно. Вообще, жулва лакку маз бивчӀавай бур тӀар. Лакку мазрал дарс дишинсса учитель хьунсса инсантал вообще бакъар тӀар. Гьашину ур тӀар подача заявлений одного человека только. Душру, жул маз кӀулсса цуча ухьурчан, это будет дефицитная профессия. Ча, на шикку ххал буллай бакъар, цалагу душ бури, могу медицинский, утрабуни шуни буххлай бур, бакъар, анорай даже, ва ци дуссия. Муни галу, ча, филологический факультетраву дарс дихьлай бур ттул племянница, свекруха, мунил тӀий бур, инсантал бакъар, мне очень больно тӀар, лакский язык умирает, поступающих нету тӀар. Зунма кӀулсса бакъарав, оьрчӀрув, лагма-ялтту кӀулсса халкьуннахь бусира. 10 гьантлий чӀун дур подача заявления. Поступит бесплатно, будет учиться и получит диплом. Лакку маз дишайсса дарсирал. Ча, шайсса иш бара, кӀулну цӀуххара лагма-ялтту лак. Школа къуртал бувсса бухьурчан, ва ци бан, гиккун заявление булун кананшиуру. Потому что лакку мазрал дарс дишайсса, лакку мазрал, лакский грамматикалул цукӀуй акъар тӀар ккалан уххлай. Ча, ххал бара. Цуча ухьурчан, это будет дефицитная профессия. И аьркин хъанантӀиссар. Любой школалий, любой кӀанай, даже через интернет можно лакрал оьрчӀру набирать бувну, цалва страничка тӀивтӀуну, лакку маз учить.